Wow. Come on. Oh. Pass it. Yeah. I think she's the only one that scored. Yes. Nice. Shoot it. There you go. There you go. Good job. Oh. There you go. Let me, come on. Yes. Yes. Who has her? Go, Mick. Yes. Wow. There you go. Good job.